Намдоди Дамбаев. Эхын уян сэдьхэл. Хэдэн жэлэй саана амаралтада гараад, эхынгээ үбһыень сабшажа, түлеэень бэлдэжэ үгэхэеэ нютагаа ошожо ябабаб. Зоной үсөөндэ амаран унтаһаар ошохо һанаатай купейнэ вагондо һуугаа һэм. Теэд вагон соо унтахын аргагүй, бүгшэм халуун. Би коридор соохи нээлтэтэй сонхын хажууда зогсоод, жэрэлзэн хойноһоомни үлэжэ байһан хүбшэ ой, хада уула, годирон урдаһан сэнхир хүхэ уһатай горхохониие һайхашаан харанаб. Гэнтэ зэргэлээ купейн үүдэ түрд гээд, долгитуулан хэбтүүлһэн хүрин үһэтэй, мүрхэгэр хамартай хүн гаража ерэбэ. Тэрэ тамхияа носоохо зуруулгүйдэһэн хэбэртэй иишэ тиишээ хараашалаад, хургандаа хабшуулһан сигаретые эмирбэ. Бидэ хоёрой харасанууд ойро зуураа уулзашаба. Би тэрээнтэй хэзээ, хаанаб даа харалсаһан, танилсаһан шэнгиб, теэд яашье һананагүйб. Тэрэ хүн гансата намайе танижа, уриханаар энеэбхилэн дүтэлжэ, гараа һарбайба. «Ямар зол заяагаар уулзабабибди, хэды үбэл, хэды зун харалсаагүй гээшэбибди», — гэбэ тэрэ хүн. Би тэрэниие түһөөлбэшье, нэрээрынь тэрээндэ хандаха аргагүйдөө тэбдэшэбэб. Гэнтэ тэрэнэй мүнөө һаяхан гарагша купейн үүдээр хүрибтэр шара үһэтэй бидэнэй наһанай эхэнэр бултайгаад: «Тахир, удахагүй ямар бэ даа станци хүрэхэмнай, гаража уһа гү, али тараг абыш даа», — гэбэ. Тэрэ эхэнэрэй хэлэһэн үгэ гурбан жэл армида суг алба хэһэн нүхэрыемни сахилгаан түргөөр һануулжархиба. «Зай, абуужаб», — гээд, Тахир намда хандаба: «Хайшаа ошожо ябанабши?» «Түрэл нютагаа», — гэжэ харюусаад, Тахирта тамхинайнгаа гал залабаб. Тахир хэдэн дахин тамхияа һороод: «Холо хүрэтэр гүш?» — гэжэ асууба. «Шэтэ, тэндэһээ саашаа автобусоор ошохоб». «Тиигэбэл үшөө хөөрэлдэжэ үрдихэбди», — гэжэ тэрэ хэлээд, поездын тогтомсоор өөрынгөө купе руу орошобо. «Тахир, намда аршаан бии», — гэжэ хойноһоонь хэлэбэб. «Шамда өөртэш хэрэгтэй болохо. Тамара, хүбүүгээ бү таби», — гэһээр Тахир ябадалдаа самсаяа үмдэһөөр газаашаа гараба. Тэрэнэй хойноһоо гурбан наһанай хүбүүхэн дагсалдан гараһан аад, намһаа айһандаа гү, сошоондоо гү, харасаяа гансата унагаагаад, гэдэргээ сухари сухариһаар купе руугаа орошобо.